Mula merpapak, ketek pe sukut, mardalan imang tu kuso-kusoan. Kemauan kalak i mo. Berarti kesimpulannya per hari berjalan mufakat begini. Kata roh, i babo sada kata ni. Tapi bagi kami, tepat kali. Tapi bagi dari tujuan daripada budaya jangan berbeda-beda untuk jawaban nantinya di hari kemudian. Maksudku, mula kau kinci pun aku buat mau kami. Kan kira-kira begitu, kan? Cukup ini bagus. Kami deh, sini. Enggo mo icetakken kami buku pagan dua. Enggo. Kasa mo sampel pagan ketau. Oke. Nah, kata kami yang semua pemimpin kira-kira. Oda pula-pula. Permisi mo. Sentabi. Tidak. Oda percuma tak pun orang membuka. Oda bagian manis. Bisa betul, oda. Ndak, lampu. Oda wean pula-pula memang. Padahal 30 saya ke 9. Bukan persepsi kita. Bagian muka. Jadi, jadi memang sebab kami sepuluh padang, akar. Sebab kami si dalam lagu nai, bunga. Pun terserah nai, bunga. Tapi kita sebenarnya, bakune ma tanggapenmu, Ketua, bagus tentang forum en, kan? Paham sudah, boleh kenalan kita. Termasuk kelambu tadi. Kelambu tadi. Lalu, termasuk mo, pendok peni kalapun nai, kerna siboru bekas mesuh. Kan, asa siboru masuk. Lah sisi mo kita mesuh, marang kita tulang. Kan begitu kata. Ai memang sebenarna napiga-piga ni kuso angka orang-orang tua i, mulai ni kapung sahnai, sampai soni kapung rabuku, sampai soni umur adena sebenarna, kan? Ai sebenarna i memang mula pendok penyangat tua i na sudah dapat. Kerna siceggen ngo peberkatken karina barang kade pe ulan. Oda lot i cibon ari. Siceggen karina peberkatken karina sinasa ulan. Ia sa barang kade pe perencanaan kade dike sebenarna adalah direncanaken mulai pagi. Keamanan lo tuh. Tung pe, nah, kita juga karina pulung angka keluarga, kan. Tapi perencanaan itu adalah mulai dari pagi. Iya. Iya, saya itu kan kebanyakan pagi. Jadi i dike, berkat, nah, cibon ini, nah, baru mereka dapat. En bagi sukut. Kan ini. Imo i. Jadi, na peduaken, bagian lain, kaidah. Mula mate si daholi, enggo orang tua, enggo merkempu kade dike, kumata. I dike ngo tongket. Tongket penggelar. Nah, tongket, kan? Tapi enda lot kade tekanen kata sukut en, lako mo mereken mi kempuna, kempu penggelar. Mbue. Mbue mo protokol bagen bagi bersinar bagi ten, tanpa isadari, wah, en tongket ndai, en ucang ndai. Dia jadi mah lagi. Kan betul. Kasi mo orang mah. Iya. Jadi, mbue, saya sentabi persen ketong. Mulai kumpul, mulai pemain mulai kumpul. Dan jadi mulai. Oda tongket. Boi mo iganti, barang peruntukan. Ia, terus sunat sebagai orang kena tongket. Bisa kita boi. Pakai kemen sepi buat beli, bisa. Orang nggak boi. Main, Bu. Salah, boi, Pak. Tepung, bukan? Ya, bagen. Kalau salah, kita orang sesuai. Bagen. Ya, satu kurang kunci. Mula si daholi mate, tongket. Ya. Mula mate si daberru, kade balik. Balik tongket. Tiga kali kita mula tongket. Gesek, gesek, gesek. Ya, ulang kita. Saung memahami satu ini pas. Ya, oda dos rupa kerna mula si daholi pe jaya temu ia ma idokken gogo mencari. Mula si daberru gogo mencari. Jadi memang pertama, kan? Enggo. Jadi kasa mula-mula tikan ni kuatin itu. Ala dapat aku paham. Buat tebu. Isi. Lampu. Kasih. Lampu gak ada. Karena penerangan. Kerna ia merurat i terruh. Merurat i babo. Merurat i babo. Berbunga i babo. Ya, itu ia berbunga i babo. Nah, kan, berbunga i babo. Jadi, tunasnya kan apa, generasi dalam sambung dengan kita. Inang tanggung kita, oda bapa. Jadi mula inang ne, tangan ne mula kecil sekali. Sebenarna kami kempu nambah ke tongket, nambah ke tongket kan. Mula sudah berumur ia makan kebun dai. Pulung tebu en main bagi, kali bagi en mo tangan inang i. Kena bali inang mang kena pas-pas di pena. Mula bapa kali paling nunggu jadi mama. Nunggu jadi kekal, mula sedikit. Jadi, jadi mula sanga pahamku sebenarna. Oda mo tongket i kempu i. Propertina kade pe. Tugas i kan kempu, imo tongket i sebenarna. Ko bagen dai, pemahaman. Nimaknana pemahaman, si bagen mo. Iya. Mula, iya. Begitu dia pemahaman. Kita tahu persinabul dengan kita dah. Begitu dia. Persinabul mo tongket ne. Persinabul isi lagi. I masa guru penai, deba kata asal dari ketongkat. Iya. Tadi katana. Iya. Oda be? Nah. Padahal pahamna menunjukken bahwa kempu en, ia merbahan gelar, nah, ia nama tunas. I nama tongket i. Tongket i. Iya, iya. Jadi lo orang anak di sini. Lo. Iya, lo. Jadi orang yang lelah, seperti orang mau bekerja. Mertunas mo tongket i si JC ini nama. Artinya masuk sebagai orang. Kalau tongkat ini orang hijab, Ya bagaimana? Si menengah bisa. Protokol, mau marah orang. Iya, lo nggak kalian dalam protokol itu. Mula tongket en sebenarna cuman arahan sampai protokol. Iya. Mula si mengarahkan adalah mula tiga sebelah lima. Iya. Sebelah, sebelah. Kena di mana kan salah tu? Salah area. Mereka itu. Hah? Kata itulah terserah. Ya. Kita. Ini terserah ini bagianmu. Jadi udah boleh bangun kata ini. Buku kena bagi dua hari dah. Iya, kan. Tongket. Engkau lembo-lembo, aku nak mungkin. Serupa. Sudah. Menelingkin lo deh. Kami rempurian, nah. Lengkap ini. Stabil itu. Juga pertanyaan. Tapi lo mahal, Bang. Ya, pakai muka kade speaker itu. Jadi ini pada koda bagi, ini kita kete siapa mereka? Kali dalam mereka. Dah, dalam-dalam ini. Tapi bukan jangkit. Tapi gosok tongket, gosok. Arahan bantana. Iya, kan. Kapa pana, puluh mo ke mo. Bengket mo sodi minda di kande ni kadi. Jadi, dapat ku bengketi. Karena binangus suku ti bagian aku mo, perkata-kata ku mo mulai. Bengket aku mo si. Ada. Bagen. Ulang ke perkata-kata memang. Bagen. Sebelum ke belakang, udah. Si bagi 500 ke bawah, ke kata bapa ni. I si kata tu. I si kata tu. Pas. Dengan persibahan kita protokol. Iya, kita bertemu lagi. Iya, kita bertemu lagi. Pakai surat, pakai surat minda ni, ibarat kesan. Mula sida saya udah bagi surat. Kan kami kita ni, tadi kan kita itu banci ti. Banci kita ti berkata-kata. Sentah bisa pegalian mate mo orang tua sahala. Kula-kula, kan? Roh, kuma. Tokol ala me ndai. Kacil ndai. Si betul kula-kula lucu. Iya. Kan? Roh, aku roh. Oh iya, ketua. Aku memang protokol sih. Tadi nina. Kau mau kula-kula. Barang marga Gutun. Guru tuh ini, kau kali sih, beru. Berani ini surat. Langsung dong. Itu rapang berani. Jadi mo bagi. Ki apa jangkal tuh itu? Ya, aku yang banyak. Jadi begini intina, masalah kata-kata lain. Kadang kita ini mulai beda. Nah, ise pe ia, contohna kade, mula kita mulai, usuang sa taru pura pernah. Mula boi kita pura jam tam. Peringatan ndai, lot mo kata sukut, ipesaket dengan kata sukut ndai, oda ki. Nah, dan mo, sinabul kan kita oh, iperpanjang, iperpanjang. Nah, ini bentuk kendaraan ndai mo kita kadang oda Tapi lima kita sebut, salah pun bentuk kerah. Nggih, yu. Berarti paling cuma saya kita. Imo bagi. Oda lot. Contoh, bagi. Aku memang oda lot, oda mo lot. Nanggo contoh mo nahan. Wapun yang mau mereken oles betela. Mantar kela mo aku tutu, mantar kela dia tadi. Mendok kenen ku oda pangan, oda pernah ku terus. Oh, bagian. Kan bagi mo. Bisa membahas sedikit di logika. Jauh, kan bukan yang kan oda mo. Oda. Itulah tugas persinabul. Mata oda boi sanga waktuna kiajari. Maka. Dengan mana yang ada ri. Kamu deh bisa kembali. Sekiranya dua kebar, jadi stabil. Lu makan tak ganti. Mula bagi dah aku, aku oda terima. Iya, Pak. Karena memang ini memang aku terang kena tahu. Dalam saya sudah terima. Mula kita pada umumna i Pakpak en, marang kade nola pe ninta ulang tama, mula contohna mate jelma. Pekawinken, bagi mo pasu-pasu sampun tang oda bagi, tang bagi. Marang pe taruhken mai. Tapi marang bakune nola pe ceritana kerna dak lot menghargai rasa daro i, tentuna kuno marang bakune sepupulung mo jelma kan imang. Kasa kita oda nggeut giamken kundul dak terus nanggo pelaken. E mo sada cedang. Boleh, boleh gede. Oh, boleh. Oke. Tapi mula nemuken kata-kata bapa Ambar nia. Oda boi kita mi luar, lah tajam ke gambar, lah tajam ke rumus. Imo nemuken. Lah tajam, lah tajam. Imo nemuken. Kan bagi dah cerita, salam kan kecil. Ulang dah bukan. Cuma ni kisah. Paham beda. Kenapa beda mo paham? Kena kelabu sini, kena kelabu sini. Paham. Paham tak kenapa beda? Bro, dan berbeda paham. Sa ona dan tutu. Bro, bikin kesimpulan. Bagi mo dake pun, ke karina kan sekarang bage i pesta wangi-wangi bagi kade dike bage sekarang oda paham. Bisa gitu bagi. Aturenna oda bagi. Bagi bari bukan stabilna, tujuh PDPSK. Bagi mula bagi, bagi mula 40 kalak mo sada kecamatan. Buat kecamatan terus bu. Dike dinas i Pemkab Empang ke kecamatanna. Tanggung. Lot 500. Bagi waktu. Nah, jadi hubungan ke masyarakat ulang yang kami alaman. Contoh wis dulu pernah. Tambiarna lojang kerbo ndai. Ibaing. Langsung i merbagi sulang. I masara kerbo ndai, bangun gereten. Lot mengera-era, lot mermocak kade dike. Asa ibaing bagian ini. Langsung i pak masi trila langsung gempak. Isen kita, baru dari 52 desa. Siap desa kenal. Tapi si tabi dari si mangan kucing, roh mungkin lu kecil kula-kula ini lah. En mo sulang kula-kula nina ibuat tulan tengah ndai. Tapi kecontohna, sibetulna ngo tah bage berbentuk tabi, do tah bagi sulang ndai, tang bagi. Tapi sebenarna nemu sulang e kerna ke dah ke situa ketanen mulak nde, ke sikedeken ketanen mulak nde. En si penengah nde. Kan ingo nemuken mula tuhu nan i seminarken. En sulang ia. Bagi potongen tebu tuhu tak tak. Nige percibaranna. Tapi ke benar, tapi ke benar. Jadi justru kerna ni ngo asa perlu. Kan asa perlu ni ngo kan. Asa perlu ibaing igelar bakat i lapangan i. Contoh ke mekubisol. Mula ulang ke mo masu-masu. Mula sulang, sulang kade, paturang kade, togo-togo kade, napati kade, pataruan kade, tabudi kade. Bege mo pida, lima. Oh, nah, bagi dia mo pida contoh, kade mo sulang. Mula sulit mila sibai. Masu-masu kade sih. Mula adat mo. Adat ni mo. Wah, tu pasu-pasu. Pas ni. Ya lot mo bagendari. Kan tulan tengah lot, pucukna pe misen, benana ma misen, kan bagi kira-kira kan. Justru kerna ni mo asa kudok, pemelayan kita kan contoh. Na paling mendetail manuk. Pemangku. Padahal sulang selengkapna manuk, karina. Sedih. Cuma dong temu. Kunci dakan ngo dek kubagi sen karina. Karina nai paten ngo bagendari si jungam daripada. Aku kan benar ngebahas. Ya udah kejap.